Kithabu cha Ezekieli, muryango wa 24. Sufuria renye k'anga. Kahi za siku ya 10 ya mwezi wa 10 wa mwaka wa 9, neno ra Bwana ranidzirira kwamba, "Mudamu, indhike siku ii ya rero, vivi rero, kwa kukala muthawali wa Babeli adzaudengereka mudzi wa Jerusalemu vivi rero. Ambire fumbo at'u a nyumba ii ya kuasi, uambire, 'Bwana Mulungu anaamba vivi, Sinyanye sufuria, risinyanye kidza urangize madzi, mo ndani ngiza visiku zha nyama, visiku zhosi vidzo, yani kiga na kithuro. Ridzaze na misoza midzo kukira yosi. Hala o nyama adzo kukira osi, aro badhi ra ng'ondzi na mbuzi, ngiza kuni ts'ini za ro sufuria, okosa zho visiku, na yo misoza nayo. Mana Bwana Mulungu anaamba vivi, Shauriye wo mudzi wa alagi, wo ni sufuria ririro na k'anga mo ndani, ambaro ye k'angaye k'ayambola. Mboza zo nyama kisiku kimwenga-kimwenga, hasiho kuzitsagula. Kwani yo milatso ya o at'u marioalaga ichere mo mudzini, maimwaga dzulu-dzulu za mwamba usiwo kit'u, k'amaimwagire ho ts'i, kwamba ifinikirwe ni vumbi. Yo milatso indatsotsera k'oro na kurihiza kisasi. Yo milatso marioimwaga, nidzaiika dzulu za mwamba usiwo kit'u, kwamba isisirirwe. Bai Bwana Mulungu anaamba vivi, Shauriye wo mudzi wa alagi, zo kuni ndazingeza. Ngiza kuni nyinji, tsotsera moho, ihokoset'o yo nyama, tsanganya vilungo t'ot'ot'o, richa yo misoza ishe na moho. Gonya risinyanye huhu makalani ro sufuria, muhaka rikole moho, na ng'anduye ikale t'une, na uchafuwe mo ndani uyeyuke, na k'angaye ishe tsetsetse. Nidzadzitsosha bule, k'angaye nyinji k'ayuka, hatha kwa kuhumira moho. Nirihokutsusa uchafu wa kwathe-kwathe, k'utsukire bule, vikara k'undaera kaheri, muhaka nindihogonya kumuv̱aiza k'oro zangu dzuluzo. Mimi Bwana nidzanena, wakathi unadza nami nindahenda. Sindadzizulia hedu kuhenda mbazi, hedu kuziutha. Undahukumiwa karakara na ngirazo na mahendogo. Mimi Bwana Mulungu nidzanena.'" Neno ra Bwana rikinidzirira kwamba, "Mudamu, lola, kwa pigo mwenga, ni hehi na kukuusira cho kikufahizacho na matso, ela k'undaomboleza, hedu kurira, hedu kumwagikwa ni matsozi. Gula kimoyo-moyo, usiomboleze kwa ut'u wa mut'u ariyefa. Dzifunge kirembacho, uvale virahuzho, na usiziye kanwako, hedu kurya chakurya cha at'u maombolezao." Bai kunacha, nikinena na o at'u na kunatswa, muchangu akifa. Kunadzachakwe nikihenda here nirizholagizwa. K'uzhona o at'u makinuza makiamba, "Maut'u gano gosi ugahendago gana mana yani kwehu?" Bai nikiambira, "Neno ra Bwana ranidzirira kwamba, 'Ambira at'u a nyumba ya Iziraeli, Bwana Mulungu anaamba vivi, Lola, ndahangiza ukolo hat'u hangu haeri, yo ngome mudzionyerayo, ho hat'u hamufahizaho na matso, hat'u muhahendzaho zhomu. O ana enu a kiche na a kilume murioaricha Juda, mandalagwa na mushu. Nanwi mundahenda here nirizhohenda, k'amundaziya makanwa hedu kurya chakurya cha at'u maombolezao. Viremba zhenu vindakala vitswani mwenu, na virahu zhenu vikale maguluni mwenu. K'amundaomboleza hedu kurira, ela mundaonda kwa ut'u wa dambi zenu na kwagula kahi yenu. Ezekieli andakala muv̱ano kwenu, mundahenda here nirizhohenda. Wakathi ut'u uu undihothimira, mundamanya kukala mimi ndimi Bwana Mulungu.' Nawe mudamu, siku ndihousira ngome yao, ambayo ndo fahiro rao na nguma yao, wo ut'u mafahirwao kuwona na kuhendza zhomu, na o anao a kiche na a kilume, siku iyo ye andiyekala adzathia, andakudzirira na adze akup'e wo ujumbe. Siku iyo kanwako kandamuvugukira ye andiyekala adzathia, na k'undakala bubu kaheri. Kwa ngira iyo undakala muv̱ano kwao, nao mandamanya kukala mimi ndimi Bwana."